Aallakaatitamut aningaasaleeqataavoq Eqqumiitsuliornermut Aningaasaateqarfik. Sisimiut TV-ata aallakaatitsiviani pulaartoqarpunga. Pulaartoraara Kaaleeraq Bech, 1950-imi inunngortoq, 2025-milu 75-inik ukioqalertoq. Kaaleeraq sanaartornermut tunngasunik soraarninngunngikkallarami suliaqartuusimavoq, amerlasuut immaqa eqqaamavaat titartaasarfik sanaartornermullu suliaqartunik sullissisartoq Sanati. Soorlu ilaatigut taakku taaneqarsinnaapput suliaqarfiisa ilagisimagaat. Maanilu sammissavarput angalasarnerisa ilaat ilamininnguat, tassa Kaaleeraq aamma arlalitsigut allanik angalasarsimavoq soorlu nunatta avannaarsuanut. Kisianni ullumikkut maani samminerani Sisimiuniit Kangerlussualiarneq aammalu uterneq taanna sammerusupparput. Tassa inuusuttunnguit taamanikkut angalaqatigisai marluk peqatigalugit Sisimiuninngaanniit Kangerlussualiarsimapput qajartorlutik, taavalu aamma uterlutik. Kaaleeraq, tamassa. Qujanaq. Taanna 1998-imi pisimasoq, pisimanerarpat angalasimanersi Sisimiuniit Kangerlussuarmut pingasuullusi. Aap. Illit immaqa oqarsinnaavugut ittortaralutit. Aap, tassa taamanikkuuna ullorsiungajalerluta 98-imi Sisimiuni takornariartitseqatigiit peqatigiiffianinngaanniit saaffigineqartugut. Kangerlussuarmigooq iporsuuttartut roklubbi takutitsiffigeqqusoq kinngusaqattaarnermik imaluunniit qajartornermik. Taava taamanikkut inuusuttuarartagut marluk pikkorissut, Maligiaq Padilla aammalu Jakob Peter Enoksen. Taakku ilaliuteriarlugit tassa pilersaarusiorpugut Kangerlussualiarniarluta qaannamik qajartorluta. Taavalu tiffasinnerusumi kaanorsinnaalluta. Aammalu sinnera pisuttussaallugu tassa. Eqqaaqqaalaassavara aamma takornariartitseqatigiit peqatigiiffiata piumasarigammiuk illuaqqat aqqutaani marluk eqqiarsinnaanerigut uterutta, utimut. Taava tassa soorunami akissarsiassartaqalaarmat aamma peqatigiiffitsinnut iluaqutaassammat akuersisimavugut. Nunap assinga uani saqqumitipparput. Qeqqata Kommuniata nittartagaaninngaanniit atulaarnikuuarput titartorfilik, una aappaluttumik titartorfilik, tassa ATV-nut aqqusiornermut tunngatillugu titartugaavoq. Kisianni maani illit pulaartorininni maleqqissaarniarunnanngikkaluarparput titartugaq, kisianni aqqutigisimasarsi taamanikkut tassani qiviallaasussaagatsigu. Aap. Aallartussanngorassi taamanikkut Sisimiuninngaanniit ingerlanersi, sukkoqquunnissi tamakku allallu qanoq ingerlappat? Pilersaarusioriaratta ulloq aallarfissarput ullaakkut arfineq-marlunut illuutitsinni naaperiarluta, piareersariarluta arfineq-pingasunut aallarpugut Paaraarsumminngaanniit. Tassuuna kimmut, kujammut, taavalu ilummut Amerlukkut. Assaqutap tungaanut, Assaqutami unilaarniarluta. Taava sila, taava ajunngilaq taamanikkut. Ullaakkut. Taava Assaqutami nunamut niueriaratta alakkarlugit aallaarsimaartarfiani taanna atuarfiit lejrskolemi, Assaqutap lejrskoliani inulik pulaarlugit, sikaluttorfigalugit, ajornaqaaq pitsaangaaramik ullaakkorsiorpugut ilaginiartigut. Taava tassa ullaakkorsioqatigeriarlugit ingerlaqqippugut. Taava taanna akkatsikkut illuaraq avaqquteriarlugu Aappaluttorsuaq taallugu saqqaatigut, saqqaat taava tungaatigut ingerlalluta, takinaaratsigu Narsap tungaanut. Aalalaarami aamma imaq. Tassani tamatta sunaaffa querusulersimalluta. Avasiartukkuugatta. Ilarput ataaseq quisinniaraluaratsigu imatoqaannagut kateriarlugit, qiterlinngorlugu taanna. Aalalaarnera naamik quisinnaannginnami. Taava allatut ajornartumik qaannatta iluani quisuussanngikkutta Narsamut apuuttariaqaratta Narsamut sukkaniuppugut. Taava tassa qujanartumik angumersilluta. Tassani illuaraq alakkarlugu aamma sunaaffa aamma aallaarsimaartulik. Iffiartorpugut ilaginiartigut pitsaasaangaarami aamma tassa. Taava tassa aqqusaaraangassi soorluli nereqqusiinnartartut tassa Asuluunniit piareeqqasaramik. Taava tassanngaanniit Utoqqaat paavatigut qaangiinnarlugu illuaqqat tulliit tikeraat tassani aallaarsimasut. Aamma qaaqqusingaaramik ajornaqaat, tiitoriartoqqusisut. Tassaneeriarluta Sarfannguanut ingerlaqqippugut. Sarfannguanut aallalerluta tassani aallaarsimasut ittuat aperivara pujortuleeqaramik 27 fod-iunnguatsiarpoq aalisarami tassani. Aperaara qanoq Sarfannguanut qanoq ungasitsigiva. Pujortuleeqqami qanoq ingerlasarpisiuk. Taava akigami, nalunaaquttap akunnera ataaseq missiliorlugu ingerlasarnerannguatsiartoq. Taava oqarluni ilissi immaqa aappaa affaq, nalunaaquttap akunnera aappaa affaq immaqa ingerlassavarsi. Malikkatsigu qaanna qajartorluni qanoq sukkatigisinnaanera taanna imaat. Maluginiarpara pujortuleeqqani sukkaanneruallaarneq ajorsimalluta imaat. Pingaartumik sarfaq aammalu anori iluatsikkaanni. Kalappiannginnamisigut. Qaannat aamma tassa angallatitut sukkasoorsuusinnaasarput aamma soorlu siuligut paartarsimapput illoqarfimminngaanniit illoqarfimmut allamut allakkisarlutik sivisunngitsumik tassa. Anori sarfarlu iluatsillugu sukkasoorujussuarmik ingerlaarsimapput. Taava ulimukaarami sarfaq ilummoorami taavalu takananngaannguaq anori aamma iluatsissallugu. Tassami iluatsittussaallugu. Tassa ingerlaaratta Sarfannguit tungaanut imatut sukkaniutinngikkaluarluta 45 minutserparput. Sarfannguanut tikikkatta aamma tassa eqalupput, eqaluttoriartorniaritsi. Tassani aamma qasuersiilaariarluta aamma ingerlaqqippugut. Sarfannguaninngaanniit aallaratta taanna nuuttannguaq taallamiippoq. Taanna avaqquteriarlugu ilummut saakkatta imaattorami. Isersarnaannguarami. Anorlilaarami tappikanngaanniit. Taavalu tinimukaarluni. Assoratsigit sarfarlu anorilu. Taava timmut qiviaraangatta sissaq ingerlannginnami uninngaannaratta tassa assoruttariaqarluta ingerlassagutta tassa. Qanoq soorlu paasillugu? Ila timmut qanoq ingerlatiginerluni takuneq ajornarneq ajorami sissaq isigalugu qanoq sukkatigisumik qaangeriartornerlugu. Tassa qiviaraangatsigu iluamik nikinneq ajoratta. Taava tassa ingerlagutta. Pigutta, pigutta. Nuunnguaq uiarutsigu, nuunnguup tullia aamma. Pigutta, pigutta. Taava naggataatigut ilakka uku inuusuttunnguugamimmi immaqa qasuersimallutik aperisaleramik. Qaqugu taanna ornitarput tikissagatsigu, taava oqartarpunga. Inga nuunnguaq tassa uiarutsigu. Taassuma tullia nuunnguaq uiarutsigu aamma tassa nuissaarput. Uanga aamma avaqquttarnikuugakkit tamakku aquuteralammik ila sukkalisaarluni. Eqqaamalluannginnakkit sorpiamiinnersut taakku nuunnguit. Pigutta, pigutta. Nuunnguaq uiarutsigu aamma alla. Pigutta, pigutta, pigutta. Naggataatigut unnuarukkaatigut ataatsip eqqaaniunnguatsiarpoq tassa aallaarsimaartut igalassani. Aallaarsimaartut sunaaffa Sarfannguarmiut nukappiaqqakkut. Tikikkatsigit assut nuannaarami. Aa, eqaluliorpugut killutigut aajuku eqalup neriniaritsi. Taamaalilluta iluatsitsisaqattaaratta. Tassa ilummukarluta Sarfannguaninngaanniit Amerlukkut ilummukaratta sarfaa aammalu anori assorlugit. Qasusuuillugu tassunga apuuppugut. Una uterluta assilisaagami allaalaarpoq anoraalu. Allaapput. Tassunga apuuppugut ilummukaratta taavalu inuttai sunaaffa eqaluliorluni taava igarsuaq ulikkaarlugu qalattut killutigut. Taamaallaat eqqaanut ingikkatta neeqataavugut. Taamani ilummukaratta qasutaavilluta aammalu unnukkut taarami assiliinngilanga tassani. Una uterluta assilisara. Taava tupiit marluugami aamma toqquaappaani qasuerseeqqummutigut qasuersiilaariarluta ingerlaqqippugut itinnera tikinniarniarlugu. Eqaluarniarfiup sangoriaa saneqqutiinnarlugu itinneranut. Tasersuup kuuata ammut isua tikinniarsaralugu. Taava tikikkatsigu taamanikkut kiarunukkami sila kiattorujorujussuuvoq immaqa 30 sinnerlugu kiappoq uuttunngikkaluarlugu eqqoriaannarlugu. Taava ippernat kisissaanngitsut. Eqqarput tarrajuttuinnaagami. Taavalu tassani aamma taquassatsinnik neriniarsarigaluaratta immaqa ippernat amerlanerit oqummiuttarpagut. Nerigaluarpugut arpaqattaarluta kisianni iluaqutaannginnami. Ikkammi. Tupinnguaqaratta inunnut marlunnoortoq pingasuullugu. Innaraluaratta kiannermillu, pingasuullugu tattorliuunnermillu, ippernaqarnermillu. Maligiaq imaat Singapore-qaratta tamatta. Singapore-mi nioriarluni aluunga ikunga orpikkanukarpunga uanga orpikkaanngornga immaqa ippernaqannginnerussaaq. Tassa sininniaraluaratta uanga tupermi Jakob Peterlu sinnaariarnermi qannguilaannguaq uangalu. Ippeqinermik. Tassa makiinnariarluta qaannagut maqillugit ingerlaqqippugut tassa kuua tassani atuarlugu timmukarpugut taavalu kuua aallartiffianut qaannamut ikilluta. Taava tassa ingerlariaratta tasersuup aallartiffiata missaani nuuttaqarami taavalu Kangersuatsiarsuup tungaanut ingerlajussaalluta. Tassuuna ingerlalluta imaat. Aallaqqaammut qatsungagami. Pileriallaratsigu saninnguatsinni tassami. Nerukitsunnguugami aallartiffia kuup tamanna ammut kuuleriartorfiata eqqaani. Tuttu pannersuup isiginnaarujoraatigut. Tassa imaat. Qarlorfigisaqattaariarlugu. Oqaloqatigilaariarlugu ajunnginnerarlugu tassa ingerlaqqikkatta. Sunaaffa pissaaggersuarmi. Nuua qaangerluullugu anorlilerami. Sunaaffa kitaa imaat. Kujasimmi anorlersiallerluni. Uu kiat anori assut kissarluni. Qaqqakkut anori nakkarsaarneratigut tasamaani qajartorattami sineriaatigut tassuuna qanoruna. Sani pillugu anori. Illuinnarsornarnermik. Illuinnaq. Nukiat ataasiinnaq atorlugit tassa. Taamaallaat Maligiaq kingulerukkami tassani aamma. Ersigunnaangaalluni qiviallattaaginnarlugu tassa. Kangersuatsiarsuup paava tikinnagulu tupiinnaqigami Jakob Peterlu Maligiaq nakkutigiinnarlugu tassa. Taava tassa ineriarluta anorlermat ippernaqanngilaq tassani. Ineriarluta sinippugut. Singusimavugut 12 tiimit ingerlaannaavik. Iteratta iluaallalluni imaat. Qasuersimallutalu. Ullaakkorsioriarluta qasseqqaaniunerpoq. Taava tassa Kangersuatsiarsuup qinnguanut qaannagut qimappagut. Kangersuatsiarsuaq qinnguani tassani uani kujallermi kooqarami Amitsorsuarminngaanniit. Taanna atuarlugu qummut Amitsorsuarmukartussaagatta aamma. Kangersuatsiarsuarmi tassami pulalluta aamma imaat. Qeqertannguaqarami mikisunnguami tassani. Taava ilakka oqalulerput. Aa, uani inussuliussaagut. Aperalugu sooruna. Aa, Tarak eqqaassutissaanik inussuliortariaqarpugut. Tassa Tara peqatigiiffimmi ilaasortaq taamanikkut aamma inuusuttunnguaq, inuusuttoq. Angajulliulaartoq Maligiakkunninngaanniit. Tassa taassuma Maligiakkut meeraaneranillu sungiusartaramigit allunaaqattaarnermullu. Taava Taraap Elias Dahlip Kangerluatsiarsuarmi qeqertaraannguup qaavani ilakka inussuliorput, sungiusaasorisartagartik, simasartik, toqukkut qimagunnikuupput taamanikkut tassa qimaguteqqammersoq eqqaasulissaani inussulioramik. Taava tassani inussulioriarluta taava ingerlaqqippugut. Tassanngaanniit qaannagut qimariarlugit pisulluta Amitsorsuarmut. Taava Amitsorsuaq ingerlalaarlugu tassaniikkami Kanu Centerimi taamanikkut taasarpaat, illuarangaatsiarujussuaq nutaaq. Tassanngaanniit kanumik umiarissanik ingerlasoqarsinnaalluni. Taava takornariartitseqatigiiffik isumaqatigiissuteqarfigereernikuugatsigu kanumik atorniarluta. Taava qujanartumik ataaseq tassaniittoq atorparput. Kanu taanna atugarput umiariaq. Napparuseriarlugu tingerlaaserlugu atorparput. Isersaarnaannguaq iluatsillugu. Taamaalilluta sukkanerujussuarmik ingerlavugut. Tingerlaaserput iluaqutigilluarlugu. Taamaallaat ipummi aquuserama. Aa, imaluunniit tassami. Qisuminermi aquuteqarunarpunga taamani. Iluatsivikkatsigu taamani anorsaannguaq. Tassa Amitsorsuup kangimut qinnguata tungaanut taamatut kaanorpusi. Kaanorpugut tissiataarluta. Tissiataarluta. Aap. Taava isersaarnaannguarami taamani kitaaninngaanniit anorlilaarluni, kisianni ingasanngitsumik. Taava isumassarsivugut napparuseriarlugu tingerlaajissaarput. Taava qinaaseriaratta qisumineq, salliligamineq, nassaareriaratsigu. Taavalu puussiarsuaq eqqaavissaq angineq. Siarteriarlugu tingerlaaseratta. Sunami taajortussaq. Ingerlaarujorpugut tassa qinnguanut kangiatungaa ima. Tissiataarujuutaa. Tissiataarujuutaa uanga aquttuullunga. Taavalu ilakka anguartortarlutik, anguartorujortarlutik. Sukkalaartorujussuarmik tassani ingerlavugut. Tassaniikkami aamma illuaraq massakkut Katiffimmi taasarunarpaat, katittoqarnikuusimagami tassani turistinik. Taava tassanngaanniit aamma iluatsipparput taamanikkut kooqarami taseq qalleq. Amitsorsuup qinnguata qulaata tungaani tappikaniikkami taseq aamma angilaartoq. Umiartortariaanik taasannguatsiarpaat. Kuua tamarmi puininnguunnikuusimagami sermerluni. Suli aassimannginnami taamanikkut. Taava kaanorput, pisattagut ikeriarlugit kaanorput uniarlugu taamaallaat majuukkatsigu. Taavalu tasiaq tikikkatsigu kaanorluta tasiatigoorluta. Taava aqqutaata ilaanni nunakkoortariaq tikikkatsigu kaanorput nunamut ileriarlugu ingerlaqqippugut pisulluta Kangerlussuarmut. Eqqaalaassavara Kangerlussualiaratta tikingajalerluta pisulluta. Naapikkatsigit angutit marluk, qallunaat marluk, angutit inuusuttut. Pisullutik aallartut, paarlaannarluta. Taakku naapippagut. Tassa taava pisuinnaavippisi soqarfittaartuaanut? Tassani umiarsualiviup qulaani taakku illukorsuit, Amerikkarmiut illukorsuisa taakku eqqaanni utaqqivaatigut taakkua qaaqqusisut biilerlutik. Taava tassa Kangerlussuup qinnguanut pisulluta apuuppugut. Biilinut ikigatta taamaallaat. Ingerlaarnerput taanna ullut marluk affarlu sivisutigaaq. Qaannamik takutitsiartorassi, qaannasilu aqqutaani qimannikuugassigit piareersimasuuteqarsimannguatsiarpusi imaluunniit qanoruna takutitsissutissasi taakku anguneqartut Kangerlussuarmut. Piareersaratta iluatsikkatsigu aamma Grønlandsfly taamani helikopteri atuallarmata. Qaannat marluk takutitsissutissat Maligiakkut Jakob Illallu atugassaat, helikopterimi ilaatillugit, Lone nuliara meeqqagullu ilagalugit aamma taamanikkut weekendiugami arfininngorneq sapaallu. Taama iluatsillugit. Taakku qaannat nassarlugit Kangerlussualiarput atugassagut. Taava tassa Kangerlussuarmi takusitsivugut Kaanu Centerimi sulisut tamakku peqatigiiffianni. Kalaallit qallunaallu amerlalaartorujussuupput taavalu. Kinguseqattaartut isiginnaarlugit uanga ima nassuiaasuullunga suut periassagai tamakku oqaluttuariarlugillu. Taavalu grillereerallutik. Nuannisartorujussuupput. Qanoq igineqarpat takusatik taakku? Tassa isiginnaaramikkit. Nuannarisorujussuuvoq, alutorivaat assut. Aamma uku qaannat takusitsissutaasut taamanikkut amermik ameqaramik. Taavalu tuillit amiullutik aamma. Tamakku alutorisorujussuuaat. Ualeq tamaat takusitsinermut atoriarlugu tassanilu ilagalugit grillerisut. Taava ilisarisimasatsinni unnuivugut. Taavalu aqaguani uagut ingerlaqqippugut. Kangerlussuup qinnguanukaatseriarluta pisulluta. Taava Lonikkut meeqqallu helikopterimik ataasinngornermut ullaakkut uterput Sisimiunut. Qaannat nassarlugit. Tassa Kangerlussuup qinnguani pisulluta 25 kilometer missaaniikkunnarpoq pisutassaa. Taava uteratta umiariaq taanna tikipparput qujanartumik attorneqarsimanngitsoq, taava tatsikkut qallikkut tassuuna ingerlariaratta kuuata tungaanut, tassa kuua suli sikuugami tamarmi. Taava kaanorpugut aamma sikukkut. Taava una taseq qalleq Amitsorsuarminngaanniit qulaatungaani tappiuni kangiatungaani taseq Umiartortariaanik taasannguatsiarpaat. Kuua sikusimagami tamarmi ukiumi puininnguulluni sikusarami. Taava juunip 22-ianiusimassaaq una. Takusitsigatta aqaguani tassa ingerlagatta umiariaq aqqupparput sisoorujuuginnarluta pisattagut ikiinnarlugit. Assut iluarusuppugut. Uani ipuppasittorujussuuvoq Maligiaq assiliniaannarlugu taamatut iliassi. Suu. Alutoriinnarlugu. Assiligama. Taava tassa Amitsorsuup qinnguani illuaraq taanna katiffik eqqiartussaagatsigu. Aallaleratta atortussanik pisiniaqqaarpugut, kumigutinik pisiniaraluaratta atortussanik naamik soqannginnami. Kukinnut børstinnguanik pisivugut. Taavalu qaqorsaatit. Taava nammineq uunnaavik gassilertumik ikumasartoqaratta qalatittarpara taanna imermut qalatitsissutigalugu. Taava ilakka imaat kumiguteeqqanik naterlu tamakku kumitassat kumippaat. Kumittarpaat. Tassa taanna asseq Amitsorsuup kimmut naangaalernerani sineriaani kujataatungaani sissaata qulaatungaani illuaraqarami angajaarujussuarmik Kaanu Centerimik taasagaa taamanikkut. Massakkut ullumikkut allatut ateqarunarpoq immaqa. Tassa eqqiartussaagatsigu aamma taanna tamaat tamaviat. Aana Amitsorsuup qinnguani illuaqa katiffiup, illera Maligiaq asakkaa. Tassaavoq kumigutigut taakkua tusaamasat. Iluaqutaakutsoorpummi. Taanna ilarput. Matrasi tamaasa siniffinniit piiarlugit, annissorlugit, anaalerlugit, pujoralaariarlugit. Taamaaseriarlugit, tamaat asariarlugu, naggalaatigut nateq. Taama asapparput. Taakkua eqqiartussaagassi qanoq eqqiagassaatigisimappat taamanikkut eqqialerassi? Nutaagamilli immaqa asanneqarpallaarsimagunannginnami kisianni taanna pingaartumik taanna Amitsorsuup qinnguaniittoq katiffik. Taanna sivisungaatsiartumik paararput illuarannguugaluartoq mikisuararsuaq. Tassani maluginiagassagut taamanikkut ukiumi umimmanniartut aamma unnuiffigisaramikku. Tassani immaqa qimmimi nerukkaatissaat aasertarsimagunaramikkit asittariaqalersimasoq malugaarput. Ukiut arlalippassuit immaqa nutaajummalli asannikuusimagunannginnami aamma ipeq issugami assut. Maligiarlu inuusuppoq. Suu. Taamanikkut taakku ilagisat qassinik ukioqarpat? 98-imi 15-it missaanni immaqa ukioqarsimapput. Aappaat 15, 16. Tamatuma missaani ukioqassapput. Aa, tassa Kaanu Centerimi eqqiaareerluta tamuluttugut taqussatsinnik. Taanna ikumasartunnguarput kassilertoq. Taavalu igaaqqat uku inikitsunnguanngorlugit poortorneqartartut atorluarpagut. Aana Jaaku Piitaq aamma natermi asaasoq. Taava uanga imermik qalatitsiartuugama aana qalattoq kuivara. Taavalu qaqorsaatit aamma nakkaalatsertarlugit natermut. Taava ilama kumittarpaat. Taakku kukinnut kumigutaasannguit tassani eqqaariarakkit ila taakku kisisa pissarsiaralusi aamma kuminnalaarsimassaaq taama mikitigisannguit. Tassami. Aamma iluaqutaavoq qujanartumik uani nivaataqarami. Taamatut imermik kuaariarlugit, qaqorsaatinik kuaariarlugit, kumeriarlugit, nivaattamik nivallugu eqqartarparput taanna igitassartaa. Taava taamaaseriarlugit kuareqqittarlugit imermik. Arlaleriarlugit kuareqqittaramik imermik. Taava qaqorsaariarlugit kumeqqillugit. Eqqorunarpoq assut. Taava Kaanu Centerimi asaariarluta qasuersiuvugut. Sinillatsialaarpugut tassani. Eqqaamaqarakku takusullutik ilannguvit sannittuarput. Sumulluunniit ialuaruit eqqarsaatikkut najortarakkit. Ai asasara aquna ila takussanerpugut. Ai asasara aquna ila takussuugut. Eqqarsaatikkut najortarakkit. Ai asasara aquna ila takussanerpugut. Ai asasara aquna ila takussuugut. Aap, tassa taanna illuaqqami katiffimmi taanna Amitsorsuup qinnguaniittoq asariarlugu ingerlaqqikkatta. Taava Amitsorsuup qeqqata missaani sineriaaniikkami inussorujussuaq, ujarassuaq tassaniittoq iluatsiinnarlugu qummut ilanikuusimavaat, kisianni uanga naluara oqaluttuassartaa tusarnikuusimagunaraluarpara kisianni eqqaamannginnakku. Kalersuaasiimmi immaqa pigissagaluarpaat oqaluttuassartaamut tunngasoq. Taakku tassa Maligiaq, Jaaku Piitarlu. Maligiaq isaavoqarpoq aana seqinersiuteqarluni. Unnuakkut immaqa unnuanngulersoq assigut. Assorsuaq alutornarami. Tassa taarsiartuaarnerani tassa assilisara. Tassani alutorsakutsooriarluta tassa ingerlaqqippugut. Uterluta assilisaqattaaratta immitsinnut. Una ujaqqaqalerit nalunaaqutallit aappaluttumit tassa pisuttut, Kangerlussuarminngaanniit Sisimiunut pisuttut aqqusaartagaat nalunaaqutsersukkat, taamaattunik aappaluttumit nalunaaqutaqartarami. Tassaani Kangerluutsiarsuup qinnguani qaannagut qimalerlugit ilakka assilivakka, taavalu aallaleratta maani Sisimiuni suliffiutillit ilaanninngaanniit ajunngisaarfigineqarpugut, fiskestangini aalisaat atukkiukkamiuk oqarluni aqqutaani nerisassakilliulissagaluarutta aalisaatissarpunngooq. Aamma inikitsunnguugami imaat qaaniissinnaalluni. Tassa taanna takutinniarlugu tassani assilisippugut, taava suliffiup ilisarnaataa. Pingasuulluta asserput. Taava talerperleq Maligiaq, taava Jaaku Piitaq qiterliulluni, taava uanga. Assiliivik, assiliisip nammineq assiliisinnaasoq sunaaffa. Misilikkatsigu ajoraluanngilaq. Ingerlaqqippugut. Kaanu taanna umiaria qimariarlugu Kaanu Centerimut pisulluta ammut imaattumut. Kangerluutsiarsuup qinnguanut qaannatta tungaanut pisuppugut. Taavalu qajartorluta, uterluta, taarsuup kuuatigut, itinnerata tasiata kuuatigut sisuvugut. Pissanganalaaraluarpoq aallaqqaataa ikkannermik ujaqqanut ajutuussasoraluta. Kisianni tassa ajutoorata ammut sukkatsikkaluttuinnarluta aammalu sangusariaqarami aamma. Sangusariaatigut pissangalaartarluta. Pingaartumik uanga qajara takinermik kuukkut siussutigissallugu eqarnalaarami. Taava tassa sisuatta ilakka maliinnarlugit. Taava tassani kuup naanerani ikaartarfeqarami ujaqqanik sanaamik. Tassuuna qarsussinnaanngitsoq natsiusoorunami. Uninniapiloorpugut tassani. Uanga qujanartumik kingulliugama aamma. Taava uninik sapilertunga ilama unitsippaannga. Qujanartumik ajutuunngilanga tassani. Pissanganartorsiulaalaaraluarpugut ilakka qujanartumik aalassarikkallartillugit. Apunngilanga tassunga imaat ikaartarfiani. Tassa angerlaarujoorpusi taanna aqqutiginikuusarsi atuarlugu aqqutaani naapitsillattaartarpisi pisuttunik imaluunniit aamma ilummukartunik imaluunniit silammukartunik tassami pisuttartorpassuaqartarmat ilaa aamma? Tassa, tamatuma silammukaratta naapitsinngilagut inunnik. Kisianni tassani itinnerata kuuaninngaanniit aallalerluta silammut. Imaat nukappiaqqakkut taakku aallaarsimaffiata tungaanut igalassanut. Aallarluta soorlumi nilliarpaluttumik tusaalluta. Soorlu arnaq nilliarpaluttoq. Taava qinerluta pileriallaratsigu nuisimallugu tupinnguaq. Arnaq toqqup ataatigut arpalluni nilliasorujussuaq. Taava ingerlalaariarluta taliffikkuminarnikkut talilluta utaqqigatsigu, sunaaffa arnat marluk pisussimallutik. Aappaa seeqquminik ajutoorsimasoq. Aamma oqarpoq aamma tappikaniipput angutit marluk. Tassa taakku Kangerlussuarmut pisulluta tikiliivilluta naapitagut. Sunaaffa taakkua. Aamma aappaa seeqquminik aamma ajutoorsimasoq. Tassa taakku inuit sisamat sunaaffa uninngasut tupersimallutik aqqutaata sinaanut pisulluni aqqutikkut uagut kuukkut sisuatta takusaqannginnatta. Sunaaffa tassa immaqa qujanartumik takusimariaramisigut nilliaffigaluta, kalerrisaaraatigut oqaloqatigivarput. Taava isumaqatigiippugut immaqa kalerriissasugut umiatsiaaqqamik aallartussamik pissarsiortut. Taava sukkaniutiinnaq igalassanut nukappiaqqakkut ornippagut. Taava kalerrikkatsigit aqaguani ullaakkut piaartumik Sarfanngualiarput immaqa benzinaa naammassimagunanngitsoq immaqa aallernissaminnut. Taava aqaguani allat timmukarput aallugit taakkua. Qujanartumik tassa ajortoqarsimagunanngilaq Sarfannguaniittut naammattoorpagut. Taakku ajutoornikut silammukarnitsinni. Sarfannguanut aamma pigatta aamma ineroorsaarfigineqarluta. Nukappiaqqakkunni aamma majuaqqummatigut tassa tamusserteriarluta qasuersaalaarpugut aamma tassani. Qasuersaalaarluta silammut ingerlaqqippugut. Ingerlaannarunarpugut Sarfannguaninngaanniit Sisimiut tungaanut. Tassani aamma qasunalaarpoq. Taamatut ingerlaa imaat atatiinnarlugu Sarfannguaninngaanniit imaat Sisimiunut. Aamma ilama malugilaarunarpaa aamma tassani. Apuunnialeratta sivitsortoraluarami. Ajoratsilu apuulluarpusi. Apuulluarpugut ajorata. So. Taakkua angalaqatigisatit aamma ilisarisimalluaqqigakkit ila taama oqarsinnaavugut. Ilaana. Kingornatigut eqqartortarpisiuk taanna kingumut qivialaarlugu? Eqqartortarparput aamma aasaq unammersuartoqarmat maani aamma eqqartorparput. Puigugassaasimanngimmat aamma eqqaamanissaminnik, eqqaamanisittarsimagunarakkit. So uanga utoqqaanerugama aamma misilittagaqarnerugama oqaluttuuttarpakka qanoq iliorluni ajunnginnerussasoq tamakkuninnga assigiinngitsunik. Una iluaanarsinnaavoq, una ajorsinnaavoq ila. Tamakkuninnga imaaliorussi ajunnginnerussaaq. Una angalaneq 1998 aasaanerani illit sutigut eqqaamasassaqarfigaajuk qanorlu ilinniarfigaajuk? Tassa taanna qajartornerput kangerlukkut ilummut kuukkut sisuneq tatsikkut aammalu Kangerlussuarmiut naapinneri aqqutaa minnerunngitsumik assit, assilisakka assut kusagivakka. Taamaammat una takutilaarikka. Aqqusaagassaagamik aamma tarajornitsut, tatsit tarajornitsut. Misilillugu qanoq tarajornitsiginersut. Misilillugu aamma tikera misoriarlugu. Misoriarlugu qummiukkakku. Sunaaffa mamaatsorujussuaq. Apuukkatta uorissagut akissarsiassagutsigooq peqatigiiffimmut affaa nakkarpoq, aammalu affaa uagut agguarlugit. Taavalu suliagut ajorisimannginnamikkit akia marloriaatinngortippaat. Takusinnaasarput una quppersagannguaq qajaq. Peqatigiiffiit Qaannat Kalaallit Nunaanni Kattuffiat, unammersuarneq 1989. Taamani Qaannat Kattuffiat taama ateqarallarmat, peqatigiiffiit Qaannat Kalaallit Nunaanni Kattuffianni ateqarallarmat. Taanna sanaajuvoq unammersuarnerit aappassaat, tassa siulleq 1987-imi Aasianni aaqqissuunneqarpoq ataatsimeersuaqqaarnermut aamma atatillugu. Taamanikkut ullumikkutut unammissutissaqarpianngikkaluartoq taamani amerlanngillat unammersuartut. Siullerpaamik unammersuaratta. Taava ukiut marlukkaarlugit taamani unammersuartaratta. Taava 89-imi maani Sisimiuni unammersuartitsivugut. Qaannat Kattuffiata Qajaq Sisimiullu aaqqissugaanni. Taava unammersuarnerit pitinnagit nassiussuutassamik ukiukkulli pilersaarutinik naqitikkamik atuagaaraannguamik sanavugut. Taavalu tassaniipput paasissutissat tamarmik, unammersuarnerit ingerlanissaat tamarmik, ataatsimeersuarnissaq. Tassani ataatsimeersuarnermi unammersuarnermi malittarisassat siulliit allanneqartut akuerineqarput. Taava unammersuarnermi taamanikkut Sisimiuni taakku malittarisassat atorneqaqqaarput. Tassa aana saqqaani kisitsisit piiarnikut kulipiinamik. Tassa taakku atuagaaraannguit akilersilaarlugit tuniniaratsigit normoqarput makitsissutissaallutik. Makitsinermik makitaasut akissarsiassartalerlugit. Taakkua tuniniarpagut Sisimiuni soqutiginnittunut. 10 kroneqarunarpoq ataaseq taamani. Suliffeqarfiit aamma anersiliisittarlugit, akiliisittarlugit taamatut takoqqusaarutinik pilersorparput. Sisimiuni tikilluaritsi, talerpiata tungaaniippoq taamani Sisimiut kommuniani borgmesteriusoq Uwe Rosing Olsen. Aap. Tassa aallaqqaataani kikkut aaqqissuussisuunersut, tassa saamiata tungaani uanga Qaannat Kattuffianinngaanniit aammalu peqatigiiffik Qajaq Sisimiut sinnerlugu siulittaasuugama aamma taamani Qajaq Sisimiuni. Tassani uani tikilluaqqusivunga nassuiaateqalaarlungalu taavalu borgmesteri Uwe Rosing Olsen tikilluaqqusitipparput tassani uani atuarneqarsinnaalluni. Tassani kikkut qanoq akisussaaffeqarlutik unammersuarnermi inissisimanersut takuneqarsinnaapput? Tassani aaqqissuisut inuppassuusarput, unammersuarnermi pisortaq, taamanikkut Thor Christoffersen unammersuarnermi pisortaavoq. Nalunngilluarparput aamma taanna sisorarnermi SSP-mi ukiorpassuit siulittaasuunikuuvoq, unammersuarnerillu arlalippassuit aamma aaqqissuisuuffigisarnikuullugit. Taamaattumik taanna misilittagaqarluarmat unammersuarnermi pisortaatipparput. Taava talerpiata tungaaniippoq Thor Christoffersen. Taava uani unammissutit. Kisianni aatsaannguaq aamma oqaatigiva ilaa malittarisassat taamanikkut suliarineqarsimanngitsut. Nutaajupput. Taamani skrivemaskinaannaat atorneqaramik allattorneri immaqa allaanerulaarput ullumikkumut naleqqiullugit. Tassa parruffissat aammalu parruffissat qanoq takitigineri, maqittarlugu parrunneq aammalu iligiikkaarluni parrunneq. Tassa taamanikkulli aallartereerput 89-imi. Oqariaruk tassa allattornerit illit suliarisarpigit tamakku? Tassa ilaa suliarisarpakka, ilaa aamma ikiorteqarpunga taamani, allatseqarpunga pitsassuarmik. Angusanik nalunaarsuisut taakku aamma allatseqartaramik. Taamanikkut allattunik ittuuvoq Uwe Labansenip ikiortigilluartorujussuuara taanna. Aamma unammereeraangata makkua parrutereeraangamik soorlu minutsi tamakku taama allattugaasarami aamma pisariulaartaramik. Aaqqissuisut siulittaasuat saniatigut parruffissalerisut, parruffiit nakkutilliisussat, sukkut parruttoqassanersoq, nalunaaqutsersuineq. Taakku pingaarnerpaat aamma ilagivaat, nakkutilliisut umiatsiaaqqat pingaaruteqartorujussuupput. Taakkoqanngippat unammersuarneq ingerlasinnaannginnami soorlu parrunnerit ilaa. Pinngitsooratik nakkutilliisoqartussaagami. Qujanartarpoq assut taakku. Taavalu aamma minutsilersuisut, aallartitsisut, tikitsitsisut, taavalu ineqarfinni aamma suliaqartartut. Tassani allaqqapput assigiinngitsut pisortat taavalu ikiortai. Tassa asseq taanna unammersuarnermi siullerpaami Aasianni ingerlanneqartumi unammisut ilaat Maniitsormiuvoq Hans Petersen. Tassa unaamik naakkiaranuttuartoq. Takusinnaavarput uani paatini tigumianngikkaa. Taamanikkut inatsiseqannginnatta suli. Taava taamanikkut kisianni aalajangertoqarpoq malittarisassiortariaqartugut, pisariaqartut malittarisassiornissaq. Taava tassa 89-imi malittarisassat akuerineqarmata atorpagut. Uani allaalaarpoq ullumimut sanilliullugu naakkialersoq. Immaqa unammisartut immaqa malugisimassavaat ingerlaannaq. Unammisut taamanikkut angutit inersimasut inuusuttuaqqallu kisimik taamani qajartortaramik. Arnartaqanngillat taamani, aamma meerartaqanngillat. Uani eqqaassanngikkaanni aggustusinni, siva aggustusinni, Aasianni meerartarigatsigu, parruppu kisimiilluni. Eqqaamanngilara 89-imi meeqqanik ilaqarnerluta. Taanna eqqaamanngitsoorpara. Kisianni tassa malittarisassat atuutilereersut uku malittarisassat malillugit pilersaaruteqarpoq tassa ullumikkut unammeriaaseq. Taanna atulereersimavugut taamanili. Unammiffik aatsaannguaq taatsiareerpatit aqqutissami tamakkua suliaqartut. Aap. Aana Kangerluarsunnguaq aallarfiusimarpasippoq. Taavalu Qeqertarmiut tungaanut aqquteqarluni aamma. Qeqertannguit, Qeqertarmiut kangiatungaanut taakkua akulloqqullugit. Aap, tassa unammiartortut pingaartumik avataaninngaanniit illoqarfiit allaninngaanneersut. Unammiffiit aqqutigitinnagu paasisussaavaat sukkoqquuttussaallutik. Taamaammat titartagalersornissaa taanna pisariaqarpoq. Misilereertussaavaat taamatut. Tassami nalunngittussaavaat sumukartussaallutik. Aamma unammersuarnerit aallartitsinnagit amerlanerpaat misilittarpaat aqqutissatik. Aajukua talerpiata tungaani qulaani unammersuartut. Illorsuarmiut, Illiliarmiut, Qasigiannguarmiut, Aasiammiut, Sisimiormiut, Maniitsormiut, Nuummiut, Paamiormiut, Qaqortormiut. Aaqqissuisuaatsi aatsaannguaq siuliani takugakkit aaqqissuisuulluunniit immaqa amerlanerungajapput. Aap, tassa taamaappoq. Aamma uku pisuunerupput nakkutilliisussat ilaa. Taamanikkut unammisartut amerlavallaannginnamik. Takusinnaavagut Maniitsormiut amerlanerpaajupput taamanikkut peqataatitaat. Tassa Maniitsormiut firsilli aallartilaarnerani namminneq peqatigiiffeqanngikkaluarlutik ingerlaqqaarnikuupput. Inerisaallutik taamatut qajaq atoqqilertigumik. Nammineerlutik tikisitsisarlutik piniartunik. Maniitsormiut siuarsimangaatsiarput taamani. Uagut aamma siuariartupallassimagutta arlaqalaarpugut Sisimiormiut. Ataatsimeersuartoqarnissaanut taasisinnaasut aamma allattorsimaffiat uani saamiata tungaanut takuneqarsinnaavoq. Aap, tassani takuneqarsinnaapput ataatsimeersuarnermi taasisinnaasut. Kikkut taasisinnaanersut aammalu suminngaanneersut. Kattuffiup siulersuisui taavalu peqatigiiffiit aallartitaat ataatsimeersuarnermi peqataajussat, taaseqataasinnaasut. Tassani allattorsimapput. Nioqqutigineqarsimasut taamanikkut uani aamma takuneqarsinnaapput qanoq akeqarnersut. Annoraaq pitsaasoq qullerpaavoq ilaa. Tamaasa taanngikkaluarlugit. Simiaatinut allaat, ikittaatinut allaat. Suu. Aningaasarsiulaarnissarsi pisariaqarmat tamakku aamma. Suu. Nioqqutigisarpasi. Tassa taamanikkut timersoqatigiiffiit kattuffiannut ilaannginnatta. Imatut aningaasaliisoqarneq ajoratta. Ima aalajangersimasunik. Soorunami tapiissutinik qinnuteqartarpugut kisianni taamanikkut ullumikkutut aaqqissuussaatiginnginnamik. Taava timersoqatigiiffiit kattuffiat avataaniilluta. Ilungersunalaartarpoq ilaanni. Taamatut aningaasaqarniarneq. Pingaartumik taama 89-sikkumissaani. Tassani una allaqqasoq. Tammajuitsussannik tunissutissannillu pitsaasumik pisigit. Aap. Qularnanngilaq ilaa aamma taamanernitsanik suli peqartoqassagunartoq. Suu, ilimanarpoq. Tassa sanatitsisaratta taamanikkut aamma una annoraaq immikkut oqaluttuassartaqarpoq aamma. Qaqortoq, qaqussuttoq, tassa qaquinngitsoq. Taanna isumassarsiaavoq filmiminngaanniit Paalu nuliarsartoq. Taanna Tunumi Knud Rasmussenip filmiliarisaa piniartut. Qajartunnginnerminni soorlu unnukkut. Massakkuusuuppat uffariarlugit taanna atisalerlutigit. Sani taamatut sunngiffimminni atortarsimasaat annoraaq inalunnik, inaluit, inalukkat tama saleqqissariarlugit immaqa qapiariarlugit taava katiterlugit mersorlugit annoraaliaralugu. Tassanngaanneerpoq ilusaa. Taava sanatipparput. Taava taamanikkut eqqaamavara peqataasut, unammersueqataasut tamarmik annoraamik taamaattumik tunisipput. Kattuffimminngaanniit. Eqqaalerpaarusi Namminersornerullutik Oqartussat qulinngortorsiormata nalliuttorsiornermi qaannamik takutitseqquneqaratta aamma Nuummi. Taamanikkut dronningip Margrethe prinsinnerilu peqataapput aamma. Takutitsigattalu isiginnaartuni aamma akimanersaallutik. Isumassarseriaratta annoraamik tunivagut aamma asseqarput aviisini. Qaja annoraalerlutik imaattoq. Sikaatitorujoortunaasa. Prinsinneriup piinngitsuungajassimavaa Nuumminngaanniit avannamukarami ullut tamaasa atorsimagunarpaa. Kaaleeraq, qujanarsuaq maanga pulaarlutit assigiinngitsunik oqaluttuarfigilaarsinnaagatsigut, tassa Sisimiunut tikeraalaartarlutit maannakkut januaarip naajartornerani maaniikkavit aammalu Danmarkimut angerlaqqittussaallutit, utimut angalalluarniarna. Qujanaq. Aallakaatitsineq tamaanga naasinnaanngorparput, qujanaq isiginnaaravit. Aallakaatitamut aningaasaleeqataavoq Eqqumiitsuliornermut Aningaasaateqarfik.